दव पइरी होरमा कुँड़ुख़ारिन, गोकतन ने होरमर दव कुना रअदर होते। तो गुचा नाम इन्ना ता एरदत कुँड़ुख़ साहित्यकार पद्दा एरदत और जनम कनम एरदत एका ईस्वी चान नू मंजा दे। तो इसन एरा डब्ल्यू जी आर्चर साहेबस रअदस, ईस गही कुन्दुरना 1907 ईस्वी चान नू मंजकी रहचा और ईस इंग्लैंड ता रहचस। अन्नेम पंडित अयता उराँवस ईस 1907 ईस्वी चान नू कुन्दरस और ईस राँची सिजुवा ता रहचस। तो इबड़न एंड़ो झनर गही मोधरना गही एका ओन्टे कुला अन्ने रहचा संगी बगर कि इबड़र गे एरा 1907 ईस्वी चान नू, 1907 ईस्वी चान नू कुन्दुरना मंजकी रई मला। अब इदिन नीम मेद्दो नू ताकले होके, का डब्ल्यू जी आर्चरस एका ईस्वी चान नू कुन्दरस तो 1907 ईस्वी चान नू, और पंडित अयता उराँवस गही भी 1907 ईस्वी चान नू कुन्दुरना मंजकी रई। पद्दा जुदम जुदम रई। डब्ल्यू जी आर्चरस इंग्लैंड ता हिकदस और पंडित अयता उराँवस राँची सिजुवा ता हिकदस। अन्नेम इसन एरा नम्है डॉक्टर निर्मल मिंजस रअदस, ई साहेबस गही भी कुन्दुरना एरा 1927 ईस्वी चान नू मंजकी रई, और ईस रअउ हिकदस बरवे अवड़ा टोला राँची, और बिहारी लकड़स गही इसन एरा ईस गही भी कुन्दुरना 1927 ईस्वी चान नू मंजकी रई, और ईस रअउ आलस हिकदस लोहरदगा बिजवाली पद्दा ता। तो इदिन अपने मेद्दो नू ताकले होके, का डॉक्टर निर्मल मिंजस गही कुन्दुरना 11 फरवरी 1927 ईस्वी चान नू मंजकी रहचा, और बिहारी लकड़स गही भी कुन्दुरना 1927 ईस्वी चान नू मंजकी रहचा। पद्दा जुदम जुदम रई, इसन रई बरवे अवड़ा टोला, अवड़ा टोला रई, और इसन इद एन्दरा रई, ईस गही रई बिहारी लकड़स गही लोहरदगा बिजवाली पद्दा ता रई। तो अन्नेम नीम तेंगके संगी बगर कि डॉक्टर हरि उराँवस गही हम कुन्दुरना और जिला और पद्दा एकदा तली। हम डॉक्टर हरि उराँव साहेबस गही कुन्दुरना एका जिला तली और पद्दा एकदा तली और ईस्वी चान एकदा तली। तो अदिन नीम कमेंट नना की तेंगके, और गोकतन इन्ना ता सेशन निमा गे बढ़िया लग्गी होते, तो लाइक और भी संगी बगर गुसन शेयर ननके चिके। होरमर इन्ना दव उल्ला।